Toupa, Toupa hong chi thempo vantung a sunga a tum siat batu hi. Vantung a ka Pa deina bang a ngam tate beh tum tu hi, chi na Toupa Jesu na mualtung thuhilhna a kha bel Matthew a lian 7 a neu 21 pan 23 na sunga hi thu na pulak hi. Maku na pulak ngol in na Luka na a lian 13 a neu 25 pan 27 na sunga na pulak hi. Tua thu i et chiangin a mi tampi tak tena hi sel tu bang chi thong leng ngupna kitan ki thei tu hi thong ngol tu yem chi dohna tampi tak om hi kom tuni thu thum toina en tu hi. Nama khana Toupa Jesu na hi se thu hong pulak chiang tha thu lama kinei themna, kivot tomna, performance lauhuai ta ta ahi na hong pulak hi. Toupa Jesu na hi kammal sia pulakna mun sese ama Toupa ong a chi mi, ama thuson a ngai, mualtung thuhilhna a ngai te kung a son hi a. Atheist chia, outsiders chia, Pathian thu um ngol mi te tung a son hi ngol. Tua i zang hi mi te sese thuhilh zong chiam ta ta te hi tu. Kamsanna zong a nei te, na lamdang zong vot thei te hi tu. A hiang zia Toupa na hong he ngei bong, "I never knew you," chi tu khi chi thong hi chiang bang za ta lauhuai yam o. Hi se na bang hong son nom yam chi le, a posang a na nasepna to na ngolzona se se Pathian na hong tepte sa phit hi ngol a. Pathian na na sung sang inward spiritual reality chia na tha to na kizopna a ta ta se tung be Toupa na action hong la hi, outward ministry success tunga lungwa Toupa na mat hong pe ngol hi chi se kimu thei. Na hi sung bang kimu yam chi le mangkang te na nominalism chi kammal khat nei. Nominalism chi chang a, a mi khan mo. Hi ta na Toupa Jesu hun pan pe kipan tuni tu hun chiang dong zong tu kila lo zong a. A mi khan tapi do performance be ma a pi a mi tampi tak om a hi hun lam se hong la hi chi se tuni na son nom ing ta se se. Reformed tradition sunga mate bang na yam chi le thamuanna man ngol, false assurance chi hi. False assurance i chi se na bang tung be kinga yam chi le activity tung be kinga hi mo. Intimacy chia, yin ni chuan mun mu sunga kinga ngol hi chi se nambat khat na i tel dut. Tua i man na upama khat pe pa lang, nambat khat na sunga. Na lungtang takpi to Pathian um pe pe ngol na thuah na Bible knowledge tam ta ta he, experience tam ta ta nei na hi koma dang nal va zel na Pathian thu na son, Pathian na na sep, tanga kepna hi zong, sang hi zong mission, sang hi zong mission na sepna, da dang ministry thiam po che tong e. Pathian a tu na sepna thiam po che. Ama to na lungtang kizom ngol het bul zong siam thei ngi nge hi na hong la e mo. Ka example kong la nop se se nidang ina a minthang mama Kawl ngam sunga i un kili hong ho a mi tam ta ta tha a pia saya pai su kichi se pa se se tapi do hong theng. Tapi do pan na, na se ta ta crusade khong ting dan khong pia na pia a kha sang ta bura ba ta hea ki. Ta se se mi tampi tak tena a piangtha sa ngupna a tan ki a hi tu yam chi dohna om hi chang. Ama piangtha sa ngupna nga sa hi ngol hi mo. Ba ha yam chi le a knowledge teng zang a, a posang outward ministry success a nga hi be hi. To bang te se Toupa na ni khan i te, nang hong he bong ka chi tu te hi a chi te hi be mo. Ani na son tong e, Pa Pathian i deina bang a nung ta te be chi be. To le Pa Pathian deina, Toupa Jesu na hi te ni se, a bang chi tu ya, obedience life le confession chia pulakna mo. Mi tampi tak tena pupna pulakna khong nei ngop a hiang obedience life om ngol. Khangno tampi tak ka mu, bia ina praise and worship a na se ta ta ina pa un, guitar tum, music tum chiam mama, lasa chiam, worship leader khong siam na pia. A posang a thet chiang a obedience life nei non ngol mi tampi tak mu ka hi ve mo. Ina hi te se se "doing the will of my Father" chi se to kilebul mo. Biain thette confess va zah a te a posang pa obedience life nei non ngol chi se tu se suah thei ngol e. Tana Toupa Jesu na a posang a obedience life zong a neite a chi nuam ahi ve. Tua sung bang chiam chel, "Only the one who does the will of my Father." Vantunga ka Pai deihna bang a ngam ta se beh chi ve tole. What is that will? Tua deihna chi se bang hiam chi e chang. John a lian 6 a neu 40 na sunga en leng. "That everyone who looks to the Son," Tapa a enna chiang, "and believes in him shall have eternal life." Tapa enna ta chiang na ama um in a nuntak tawntungna a ngana te Pathian i deihna chi ve. Tua hi chiang a, hi se sunga mi tampi ta te na hermeneutics khial pa deihna bang a chi te, thukham, Moses thukham teng, Pathian thukham teng zui siatna bang sai. Hi ngol, Toupa Jesu na a pula pa deihna si John a lian 6 a nau 40 na sunga. Mite na Tapa mitsuan a en ta te, tua Tapa Jesu um ta te nuntak tawntungna a nga tu se. Pathian deihna hi chi ve. Hanciam a, a hanciam a activity a neite Pathian kong hengei bua ka chi tu chi. A yang Jesu en a, Jesu ama a umte beh ma vantung ama tum tua chi nop na hi ve. Tua sunga knowing God chi a Pathian heakna chi se se tua knowledge ta tuam te a son nop na hi ngol a, hi sunga knowing chi kammal se ginosko chi a Greek kammal a ki at hi chi ve. A khat, to be honest, kei Greek kam a chiam hi ngol a yang hi lai malte ka heak nop na Greek kammal a ki phen ki lai te ka sim na tung tan kong son hi, mipil mi chiam te at na sung pan a son ki chi kong son pan nom laing. Ginosko ki chi se se a thu zo a zai zo Pathian to zini chon mu om khop na hi chi a. Hea tua knowing chi a ginosko chi kammal se ve. Laibu sim te a UN President, UN Secretary pa i thu laibu sim te i hea se hi ngol a. Ei ma ku dai ta a UN zum a pai ta. Secretary pa to zini chon mu na i om na se knowing ginosko tu se ki zang hi chi ve. Tua bang ma lai chang tho sim a, laibu sim a Jesu na heak na knowledge, pastor te son se na za na knowledge siat hi ngol a. Hi sunga knowing God chi kammal, ginosko chi kammal se se Jesu ta ta ma nang ma sunga nung ta, nang ma Jesu sunga nung ta. Ta se zini chon mu intimacy. Ta se a son nop na hi chi ve. Hi tana Toupa Jesu na ama a min hea, ama i sep theihna teng hea, ama i power teng zong zang thei phial a, na china damsa duai te hawl khiat na tu te thiam po se sim sa vet ngol a. Ta teng thiam po a vot thei bu hial zong a lungtang sunga intimacy, covenantal intimacy om le, deep intimacy om po le, ta se chiang a vantung am sunga tum tu hi chi ve, number 2 na. A thum na se, "I never knew you." Nang kong hengei bua hi chi tu chi. Ta se se hi lai chang tho sunga za nop hoi ngol bel khat kammal hi tu chi ngai sun ke. Ngai sun le te Toupa Jesu mai a ding te. Toupa kong theng thei lei kue chi liat luat te. No hengei bong chi nial thuak tu zen lang ka lai bang sa ta. Hi se se ve. No hengei bong chi a Toupa Jesu na hong chi tu ni. A chi a thuak i om le. Tua hong chi tu ni se na mawna hang hi nong ol tu. Ama mai a surrender nong ol tu se. Bang chi le na mawna se, i mawna se Toupa Jesu na Calvary chinglam te tung hong thal, hong satat sa zo ve. Tuma kum 2000 lai pia i hell ngam i thet na tua i mawna ting them lo su mawna them po hong satat sa zo hi chiang a. Tu ni hell na theng lai le se na surrender nop ngol hang hi yo. Ama min zang vaka, ama min suang a na siam vaka, a hiang na lungtang na pe ma ma bo le. "I never knew you." Hong hengei bong, hong chi tu. Tu se se tu ni na study na sunga ka mu thu chi ta ma. Tana hi Laisiangthou khan se Matthew a lian 7 a neu 21 apat 23, Luka a lian 13 a neu 25 apan 24 kilah lou a. Toupa, Toupa, hong chi thempo vantung gam sung a theng kim bo tu hi a chi siasia, thu um sa mite tung a chi hi ngol a. Knowledge, heahna bebeh toh, muh leh kam dangna lah Pathian min suang a na sem napi a lungtang a pe ngol, a piangthak ngol, ngupnga kitel ngol, thamuanna man a nei ngolte a sanopna hi chi sanop ing. Toupa'n a za ngai khat sim thupha pe ta hen.